والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда лъала гьаб сагӀаталда щуабилеб сон буго, нилъер букӀунаша динги цӀун, нилъ цадахъ цо заманалда хӀалтӀула рукӀарал исламалъул. Киназул ракӀалда гьечӀищ? Мегеж тарила абуралги, течӀила абуралги, цойгиялги киналго рукӀана исламалъул рагӀи борхи рахъун рукӀинчӀищха? Гьанже хадуб нилъер бачӀараб ришиб ихтияр куфруялъ, нилъер полностью ихтияр кьураб мехалъ, гъоб ихтияр босизе лъала гьечӀо гӀемерисезда. Щай нилъеда гьоркьоб рикьи абила букӀунаша, капурзабиги хӀалтӀула руго, цойгиялги хӀалтӀула руго, цояде рачӀине кканани, нилъеда лъазе ккола нилъер Дагъистаналъул рокъоб букӀараб тарихги, низамги, гӀадлуги. Нилъер лъабавго имамасда инкар бугев чи жакъа ватани, вахъа. Гъази МухӀаммад имам цо, ХӀамзат кӀиго, Шамил лъабго. 47 соналъ, биги тӀун, миллион капурчи рацӀцӀи турав. Гьезде данде инкар бугев чи вугищ нужер? ГьечӀо. Вугищ? Лъабла буго. ГьечӀо. Гьев лъабавго чиясе изну кьурав кӀиго тӀарикъаталъул устар вукӀиналъе инкар бугищ нужер? Жамалудин Гъумукъиги МухӀаммадул Ярагъиги. Гьеб тӀарикъаталъул агьлу, гьез кин гьабулеб букӀа тавассулги, щиб тӀарикъат гьезул букӀараб? Накъшубандияб тӀарикъат букӀарищ гьезулаб? Нужеца тавассулги, цинги цойгиябги бицине кканани, Накъшубандияб тӀарикъаталда гъоркь 47 соналъ миллион капурчи гӀодор лъураб мехалъ Дагъистаналъул халкъалъ, цойги бусурбаби кир ралан рукӀарал? Кумек гьарила абураб мехалъ букӀунайха, гӀемерисез абула дугӀабилан Шамил имамас. Рагъухъаби жедерго гӀелилан. Амма нилъер гӀан букӀунаша, Дагъистаналъ гӀан кӀудияб пайда кьечӀо. Гьадав Шамил имамасул вукӀарав Гъази МухӀаммадил тӀаракъ букӀара гьечӀищха? Гьадасул секретарьги, гьадасул факъигьги, гьадасул валиги вукӀана гьадав кӀудияв МухӀамадгӀали ЧӀохъиги вуго цо. Фатави жиндир биччара гьечӀищха? Гьадаб кӀиябго бакӀалда суаллъун буго, досул тӀехьалдаги, МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиясул гьанибги. Щибилан, къаде какалда хадуб рузман базе бегьулищилан. Шамил имамасул заманалда жанибгицин дос фатва кьун буго, жавабги кьун буго, нилъер Дагъистаналда жаниб 40 къари камилаб росу гьечӀила, нилъер росабиги гӀисинал ругила. Гьеб гьабизе букӀунаша заманги гӀола букӀинчӀо. Нужеца мухӀканлъиялъе гӀоло къаде какги бай рузманалда хадубилан. Буго. Бугищ, вац? Буго. Фатави ЧӀухъиялдаги буго, МухӀаммад ТӀагьирил дов тӀехьалдаги гьечӀищ гьанилъе? Буго. ШархӀул Мафрузалда жаниб хъван буго, гьечӀищ? Буго. Гьазал чагӀазда тӀаса рахине ккана нилъ щал кколелали суал бачӀун, нилъего бачӀунаша. Нилъеца бицине ккола, нилъеда бокьарав бусурманчияс гьикъарнаш жо бичӀчӀулеб къагӀидалда, лъимералдаги, кӀудиясдаги, херасдаги, гӀалимасдаги, жагьиласдаги. Гьаб Къуръаналги, хӀадисалги гьал киназго тажакъа цӀалулеб жо. БичӀчӀани, гьаб бичӀчӀизе кканани, нилъ рахине ккола гъол мужтагьидзабилъун. Нилъго мукъаллидзабила, щиб гӀавамалила цӀалъун чӀайищ. ГӀавамазул даража буго, гӀалимчияс малъана, من قلد عالما لقي الله سالما илан буго. ГӀалимчиясда нахъвилълъана чи Аллагьасда цеве саламатав вуго. Дида лъала дир устар, дир устарас малъана шаригӀат. Гури, гьагъав чиясда хадув ине вуго, аварагасде щведагӀанги, дуе дандчӀвараб мехалъ Аллагьасда цеве. لقي الله سالما илан буго гӀалимзабазул рагӀи. Ахираталда жаниб гӀалимзабазда ихтияр кьураб мехалъ, дун гӀалимзабазда нахъвилълъуна. Дун Къуръан-хӀадис бичӀчӀизе рицун гьечӀелъул. Цо суал. Гьанже кӀиабилеб суал бачӀунеб буго, къаде какалъ рицунел нилъер цойчӀищха? Гьаб нилъер рикьа-бикьиги, нилъер кӀалъай гьабиги, Дагъистаналъ жиги букӀунаша, къисмат цебехун буго. Нилъер буго. Нилъер къисмат гьабизейила рищун, 17 чи виччана, мунафикъги, фасикъги. БичӀчӀи? Конституциялъул букӀунаша къанун цӀунизе. Нилъ рикьи абула руго, дол жедерго бицунел руго. Метер цезе букӀунаша, парламенталъе щвезила рачӀараб мехалъ, доба шаригӀаб хӀукму квер къотӀизе, гъез къотӀизе, бетӀер къотӀизе бачӀун бугищилан абидал, нилъ гьечӀо кӀалъала, судалъ гӀабадила руго. Гьаниб кӀолотӀайила бухъе, росулъ, гьитӀинаб росулъ букӀунаша, рузманалда хадуб как байзе бегьулищила. Дол руго бикъула, хъамула, хадуб ахирал жидерго битлъинаб буго. Ахиралда къо ккарнаша Шамил имамас абу, ахиралда Гъуниб мугӀрда абун буго васасде. Гъази МухӀаммад, мун жакъа живго хвезе вугищилан, ос абула жив хвезе регӀун гьечӀин мун жакъа къанилан. Шамил имам ккун хадуб абун буго ос жив хвезе вугилан. Ос абун буго осул бетӀерлъун вукӀарав чӀухъа, агьу кидаго къолосулалъ вагъаричӀев наибас, ле, гьудулилан буго, дур эмен ккун хадуб гуреб кӀалъай абулеб. Эмен ккун хадуб, дуца инсуда аскӀоб абун букӀарабали. Гьеб мехалъ букӀараб жакъаги ахирияб букӀунаша рагӀи Шамил имамасул бетӀер къотӀи. Шамил Маккаялдеги ана, дол даражаги босана. БичӀчӀи, Дагъистаналда дин малъизе я гӀарабиял, я гӀажамиял рачӀун гьанизе. Гьеле дир амру. ШаригӀатги бичӀчӀани, нилъер умумулъа гъоц бидулъ 14 къарну буго нилъер. Дербенталде асхӀабзаби рачӀун букӀунаша, гьадаб бакӀа жани чан 40 асхӀаб букӀунаша цо бакӀалда рукъараб бакӀ. Гьаб бакӀалда асхӀабзаби рачӀун руго Къуръан бакӀарилан абураб амруги ГӀусман асхӀабасул. Щай гӀажамият абула бужо бихьун Къуръаналъе. Азербайжаналъе, Ираналъе рачӀинаго гъур вачӀун ккола бугин, Бичасул халифа букӀунаша ГӀусман асхӀабасде. Нилъеда тарих гьаб кколаго, нилъего. Гьеле гьеб буго дица гьабизе бокьун букӀаразул. Рикьи гьабиги, нилъеда лъалагури, ما فرق بينهم течӀищха? Умматалда гьоркьоб рикьи гьабурав чи нагӀана батарав чи вуго. Жакъа тӀарикъачагӀи мушрикинал ругилан гьабун букӀунаша, кӀалъайги гьабун, агьлу суффат, гьадаб мегӀералда 400 гӀолохъанчи кидаго чӀун къваригӀун. Гьадинан Аллагьасе гӀоло букӀунаша гӀадамасе щибниги хӀалги лъай течӀого. Гьаб муридзабазда гурони гьаб киданиги хвалченги бахъун ислам цебетӀезабун щвезабула. Дагъистаналда жаниб гьабичӀо. ГьабичӀин мехалъги, гьабизе кколеб заман бачӀанани, нахъойги гъого чагӀи ратулел. Гьагъалго муридзаби рукӀуни гъура. БичӀчӀани, нилъеца цинги гьабизе ккола бегьуларо рикьиги, кӀалги, кӀалъайги. Гурищ? ГӀалимзабазде рахине кканани, нилъеца гьал гӀалимзаби, жагьилзабазде малъизе ккола жакъа хӀакъикъат. ШафигӀил мазгьабалдаги, кинаб мазгьабалда щибилан бугеб? АлхӀам лъалареб бугони, алхӀамалъул къадаралъ бахъун чӀайилан бугеб, гьечӀищха? Абизе лъалеб бугони, субхӀаналлагь аби. Лъалареб бугони, Аллагьу акбар аби. Гурищ? Гъолъул къадаралъ вуцӀцӀун чӀайилан буго. Жакъа дагӀваталъул магӀна щиб? Аллагьасде халкъ ахӀизе кканани, как базе лъаларев, къилба лъаларев вукӀарав чи жакъа абалде вачӀун машгьурда чан гурев гӀолохъаб. ГьечӀищ, гьагъазе абула нилъеца динар лъугьа, мухъалги ритӀизари нилъеца абураби. Гури, къуло ворхи. Бугищ нилъеда тӀадаб? Бугищ букӀараб? Гьагъали нилъер тӀоцебесеб шаригӀат гьечӀищха? Кинабго халкъ, хахалдеги, кӀалалдеги, исламалдеги ахӀи. ТӀарикъаталда жаниб букӀунаша хавас лъалеб буго. Жидерго жо жидеда гурони лъаларел, доб бихьизаб кквал букӀунаша, чӀамичӀогун гьоркьо гьуинаб бугилан абун кӀалъазе вахъарав чи гӀадав вугилан имам Гъазали. ГьечӀищ? Завкъияб жо, завкъияб жо техале. Хавасалги гӀавамалги ракӀа-рахъи бели, аварагас гъоб абун буго, ولا تقس الملائكة بالحدادين илан. Малаикаби пахьукъулдузда релълъинаругилан. ГьечӀищ? Дол тӀадегӀанал чагӀазул МахӀмуд-апандиги, Шамил имамги, киналго устазабиги, муршидзабиги, мужагьидзабиги, дол жидер даражалда те. Гури, дол кӀалъай жибго те.